Anei kâo dlăng tơ phung đăng wĕ Facebook, Zalo, mbĭt mbĭt ung mô̆ ti ñu ngă đăng đăng ôh, siu hiu ih gơ̆, kơ anei mlŏ lui ôh gơ̆ hač jih gơ̆ Face ñu. Kăm či mơ̆ng phă hlăm anei. Ơ, Tiểu Long, tŭm čôl long hiu mnei. Amâo hiu plei hưn yơh, tơ lŏ mhưi dăp, dăp pô ai. Hiu, brei kra hŏ, đa hiu mbĭt lah, nao, hŏ. Ơ đei, ơ đei, ơ đei, ơ đei, dlăng ayŏng ya ta sư̆ anei ayŏng ƀuh kơ đei. Ayŏng brei kơ đei, đei mâo čăm năm, ayŏng ngă sei mông, ayŏng mông čei mông. Ơ hơi sơ đei klei anei, kơ đei brui. Tal dŭk na sang hră an, kơ mjek ju ko kơ. Leh piă sang hră an, kơ leh mai trun pre na ma, đa rup bla ang đa, đa pjŭk mti ya đa. Ijai kơ dŭk mngač đa mơ ko kơ dŭk na sang hră an. Thâo snei măng kot leh čep piă sang hră čơi măng. Sa tu leh jan leh, leh phung dŭk ripei hrui đing wĭt ya. Tiam kơ anei hlăm anei či dôk čô. Kơ či dôk anei đe, anei đe sem. Ha, bông. Ơ Dam, ya dôk sang mư̆ na nhạc Dam. Čang mư̆ mă ah. Ba nĕ, mă thử mơ̆ lă phiao. Corona anei pô dê hrôm khĭp, trŏ anei anei krei pô dê sui ƀiă hdĭp anei khĭp hlao mơh. Dêh kâo nao yơh lăp lah. Kâo čŭp rup ƀô̆ sim sĭn anei, dlăng, dlăng, dlăng kâo pŏk anei. Mâo lăp ôh gơ̆. Dlăng. Kơ anei kơ ñu anei. Ơ, rup đei ra sim sĭn. Dlăng anei. Ơ mơh. Ơ, siam anei. Jom. Ih tiam deh tlam brui. Piêng anei. Kơ anei đĭ deh đĭ kơ jăk hŏ. Tiak kơ piêng anei. Ih lŏ tiak. Lŏ kơ piêng anei sĭn. Ơ ñu nao Facebook kơ mrui, ih tha ha ha. Pă mâo. Ih lŏ lah mrui, tơ jăk tơ siam. Arăng, ih pah snei. Ih tha nao ha ha. Arăng tơ jăk siam. Ih dưm kơ jăk, trái tim anei dih. Ih tha nao ha, pah snei mrăng. Ba hĕ, phung mô năk ĕ, 30 tháng 4 sai ti ñu lei. Anei kâo ai čĭn wăk ti ñu ñŏ năm anei, sĕ ñam kâo, lăng mă mnă lăng sut hlao mơh anei. Sĕ ñam, di mơh snei pô, êkei ti ñu mniê mdah pô, rao čĭn ñan ti ñu, hơi lŏ jih leh snei. Ăt tŭk pô in. Corona, kuru, pôl, mâo sâo ñu nŭk kơ anei, ñu dôk ih pei kơ ao, ñu nao sang hĕ nao, ñu lŏ ƀuh ai ao, bơ lŏ ƀuh ih đĭm, lŏ ƀuh hưm, lŏ ƀuh. Bơ gun jai lah kơ anei ah. Anei nao. Kơ nao kơ tiê ră iêu kơ mrui lah nao pčăm hŏng ma tiêng. Nao wĕ kơ tih. Hai ƀrư̆ lah lĕ lah. Jih lah. Amĭ čang dôk mâo, dôk mâo anei, lŏng pah anei na, hơi, dôk mâo sai điện thiệt lah.